Ko kore 'ā e tahi me'e. ¿Y qué cosa falta? ¿Viste, hijo? Ahora sí que parece el mar.